Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, "Gagauziya gün-gündän" programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr akademik Todur Zanet. Zaman hayır olsun, Todur, hem dä çok saa ol, ani kabul ettin teklifimizi, geldin büün katılêrsın "Gagauziya gün-gündän" programasına. Zaman hayır olsun, hem saa ol, ani buyur ettiniz dä geldim. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Büün bizim kolvermemizdä laf gidecek aaçlık için gagauz halkında 1946-cı, 47-ci yıllarda. Bu anma günü her yıl bakılêr oktyabrın 19-unda Gagauziyada. Lääzım çizgilemää, ani 2019-cu yılın oktyabrın 15-indä Gagauziya Halk Topluşunun 15 deputatı seslerini verdilär gagauz halkında anılsınnar deyni insannar, angıları aaçlıktan öldülär. Todur, siz dä bu çirkin zaman için diil az yazdınız. Sizä deyni, bu gün, oktyabrın 19-u, ne söleer? Büük kahır hem büük bela söleer. Ani geçirmiş bizim halkımız, ani geçirmişlär bir kabaatsız insannar, çalışkan insannar, çiftçi insannar, ani yaşarmışlar raat, hiçbirinä zarar etmedän, da gelmişlär dä almışlar insannardan ekinleri, imekleri, hırsızlar da halkımızın küüdän küüyä 30-dan 60 proţentindän gittilär, kabaatsız gittilär. Bana büün bu. İstoriklerin aaraştırmalarına görä, bu çirkin, kötü zamanda regionun 30 proţenttän 50 proţentinä insannarı öldülär. Hem dä oldu bir en büük bela Moldova devletin üülen tarafın gagauzların istoriyasında. Nu, bän isteerim sölemää ţifralar için. Siz söleersiniz 30-50. Bilmeerim, bän sayêrım, ani taa zeedä, zerä bu ţifralar ofiţial, ani verilär dä primariyalarda, ani te bu kadar öldü. A ne kadar öldü insan, ani kabaatsız da onnarı vermedilär bu sayıya, onnarı göstermeer. Bunu lääzım katlamaa ikiyä. Neçin? Ne kadar gezdim, ne kadar yazdım, hepsi annadêrlar, ani açan devlet başlamış küülerä vermää ekmek, insannar için verärmişlär kişi başına. Ama öldüynän onu silärmişlär. Da her avşam ya da her sabaa primari, nu, сельсовет lääzımdı yazsın, kaç kişi öldü. Deyecez, öldüysä 100 kişi, o yazmêêr. Yazmêêr. Ne için? O 100 kişinin ekmeä ona geler. Da kendileri iyärdilär o ekmeä, iyärdilär ekmek, iyärdilär kıırma, yapardılar ne istärdilär. A bu insannar girmärdilär o sayıya. Bendä var videolar, te o insannar, ani Kongazdan bir insana, 102 yaşındaydı, Volodi batü, deerim, nicä geçirdiniz aaçlıı? O deer, bän islää, deer. Bän islää, bän durardım orada, neredä pay ederlär. Ama, deer, biz pay edärdik imekleri, kantinalar varmış. Sora da, dedi, biz gezärdik evleri dä toplardık, ev kapamaca ölmüşlär, ükledärdik kızaa, götürärdik mezarlara da hendää aktarardık. Deerim, yazar, kim, deer, yazardı, kim sayardı? Bölä. Onun için bu tragediyayı lääzım, deerim, en azından ikiyä zeedeletmää. Elbetki, eer dä insan kendisi annadêrsaydı bunu, ne geçirdi, bu halizdän ölä dä oldu. Polina, siz bilersiniz, bän açan yapardım kinoyu "Gagauzlar hem gagauzluk", te gagauzlar neredän geldi, hem avtonomiya kurulunca bir kino, 45 minut. Da açan etiştim o bölümä, ani lääzım annatmaa aaçlıı. Bän bütün yaşamımda yazdım aaçlıı. Bütün yaşamımda topladım. Bän açan yazardım aaçlıı, te o istoriklär, siz şindi adlarını söleyin, onnar yazardılar, Todur Zanet фальсифицирует историю, голодовки не было. İstämeerim adlarını sölemää. Bän yazarkan bunnarın hepsini, te, laf edämeerim. Zor sölemää. Gördüm bir iş, ani insannarı bir kabaatsız, bir kabaatsız yok etmişlär. Annêêrsınız mı siz? Hem kim etmiş? Vlast, kuvet, erindeki kuvetlär. Varmış izin, ani te bu kadar ekin vermää, te bu kadar, ama gelmää da soymaa insanı evdän. Siz düşünün, şindi siz durêrsınız burada. Şindi insannar ne tutêr? Maazada taas ya da maazada imekleri tutêrlar. Geler o sokaktan bir tayfa, sündük, kalik, küüyün kalikleri, girerlär senin maazana da alêrlar. Seni brakêrlar aç. Hepsini, ne var maazada? Hepsini. Tölä te işte. Onnar hepsi bunnarı annadêrdı, bunnar kaldı. Bunnar kaldı. Bizdä insannar geçirmişlär. Adlarını da söleerlär, kim yapmış, nicä yapmış. Zor, adlarını çıkarmaa zor. Diil, ani bilerim bän adlarını, ama çıkarmayım üzerä. Onnarın iştän sora var uşakların uşakları. Beki onnara zarar dokunmasın, ama onnarın uşakları taa kuvettä. Da te o kuvet brakmêêr kutlamaa bu tragediyayı, bu aaçlıı. Anmak taşları, memoriallar, çasovnêlar avtonomiyanın yaşamak erlerindä getirer hepsi insanın aklısına, ani en kötü bela gagauz halkında, nicä taa ileri söledik, 1946-cı, 47-ci yıllarda oldu. Maasuz o zamannar regionun 30 proţenttän 50 proţenttän insannarı öldülär. O kötü olayların martorları büünkü günnerdä yaşêêrlar. Aaçlık zamanın uşakları, angıları şaşılacek gibi kurtuldular. Todur, sizin dä ananız o uşakların birisi. Ne o sizä annattı, hem dä ne annadêr aklı almaz olay için? Siz bilersiniz, bän temcik istedim sölemää da atladım. Başka işä, başka girdik havaya. Bän açan kinoyu yapardım, bän yazmadım, istämedim orada koymaa benim düşüncelerim. Bän aldım karar, ani yazacam te o insannarı, ani geçirdilär. Da o kinoda onnar annadı, nicä olmuş. Diil Todur Zanet. Kendilär. Kendilär. Mamu da. Mamu ne kadar buluşêrız, bän herkert, şindi saa olsun, var te bu diktofon herkert yanımda. Herkert yazêrım. Olmêêr gün, ani annatmasın aaçlıı. Olmêêr gün. Ölä işlär annadı, pek zor, bir dä insan insan olmadı. Deyecez, benim mamunun bobası, dädum benim Miti, mamunun evindän ekinneri almış dädunun en islää dostu. Siz düşünersin bunnarı naşey? İnsannar, ani gelmişlär kuvetä, onnar insannıı kaybetmişlär. Onnar hayvan olmuşlar. Onnar bakardı kalan insannara, nicä hayvana. Gebersinnär dä hazır. Mamu herkert bunu söleer. Herkert bunu söleer. Bir dä mamu var lafları, deer, Todi, deer, sän sanêrsın, ani Stalin mi dedi te bu doorudan, ani bizi yok etsinnär, deer. O da izin verdi beki, ani ekinneri toplamaa. Ama hepsini yaptı erindeki paliler. Annêêrsın, sän komşun, sän bu iş olmadan sän onunnan buluşêrsın, bir fican şarap içersin, lafedersin, beki uşaklarını vaatiz edersin. Komratta kumisi sadıcını kaldırmadı mı? Kaldırdı. Sora geçti sadıcının evinä yaşamaa. Bän Rekviyemda hepsini bunnarı annadım. Annêêrsın, insan, te bunnarı yapan insannıını kaybetti. Ama bütün halk insan kaldı. İnsan. Geçirdi. Zavallılar, kim kaldı diri, dönmedilär hayvannar, kaldılar insan. Bunnar hayvandı, hayvan da geberecekti. Bölä geberdilär dä. Bir dä mamu te yaptılar, sän mamuyu sordun. Deer, genä dä mamu te ani yaptılar. O dedi, hepsi geberdi, dedi. Birisini öldürdülär, birisi düşmüş, birisi dä düştü, deer, bir kaşık su içindä buuldu, deer, kökleri dä kalmadı, dedi. Dedi, hepsi yukarıdan geler. Hepsi lääzım cuvap versin, onun için ne yaptı. İşsiz bir şey olmêêr. Hem dä bir şey kalmêêr. Hepsi tekerlek döner. Tekerlek döner. Onun için mamu bunnarı annadı. Kalanını ne annattı, bän pyesaya koydum, kendi annatmaklarıma koydum, tüm parçacıklarını toplayım, hep koyayım oraya. Cümlelär, ekmek için, pek büük bir tragediya, pek. Ölä bir dalgalı hem dä kahırlı temayı büün açıklêêrız. Kendim dä dalgalandım. Çünkü siz dä annadêrsınız ölä işleri, ani tikenenär güüdä. Aaçlık ölmüş insannarın anma gününä karşı Gagauziyanın üürenmäk bakannıı haberleer tematika aftası için avtonomiyanın üürenmäk kurumnarında. Kongaz küüyün Todur Zaneta adına teoretik liţeyindä 5-ci klaslardan 12-ci klaslara dän geçirilerlär klastan dışarı toplantılar. Okullarda annadılar ki, unudulmasın bizim halkın istoriyası. Bu yıl ne planınızda var? Kendi duuma küüyün okuluna gideceniz mi? Toplantıları yapacenız mı, katılacenız mı bu, söleyecez, kahırlı günün toplantısına? Şindi aaradılar beni, aaradılar. Şükür internetä. Bir taraftan internet bela, sayayım, yok eder, öbür taraftan. Bän bu yıl kendim kişi olarak katılamayacam, ama annaştık, ani internet üzerindän, WhatsApptan mı, öbüründän mi lafedecez uşaklarlan, nesä annadacam. Ama ani yapêr üüredicilik upravleniyası bölä iş, bu büük iş. Büük iş. Zerä insan, yaşlılar gider. Haliz ani aaçlıktan çıktılar, beki bilmeerim kaç kaldı. Bilmeerim. Ta şindi yaşlı insannar, ani aaçlık vakıdında duudular ya da aaçlıktan sora duudular. Gençlerä lääzım annatmaa. Bän sayêrım, ani bunnarlan, bu aftalarlan, bu uroklarlan pek islää gençleri lääzım. Gençlär lääzım bilsin. Bän bilerim, ani şindiki gençlerdä vakıt yok, hepsi internet, hepsi, ama lääzım bilsinnär. Bunda te bunnar nicä dä olsa, deyecez, orada akarsa bir sel haber, onun burasında bir damnacık su kalarsa o haberdän, eter. O sora filiz verecek, o burada yaşayacek. Makar te bu en, söleyecez, önemliini alarsa da, bu çok eder. Çok eder. Bir dä siz unutmayın, ani bütün şkola programalarına gagauz dilindä koyuldu te bu gagauz yazıcıların aaçlık için yaratmaları. Uşaklar istär-istemez onnarı da üürenerlär. Pyesaları siirederlär, kinoyu siirederlär. Bir bän, açan lafederim te bu üüredicilerlän, aarêêrlar: Bay Todur, yakışêr mı, yollarsınız bizä aaçlık kurbannarının videosunu? Yollêêrım, sora annadêr insannar, deer: Todur, açan uşak okuyêr, duymêêr. Çadır, şindi Mihail Çakir adına liţey, ikinci şkolaydı şindi. Anna Nikolaevna aaradı, deer, açan koydum, deer, pyesayı, deer, 12-ci klas aalêêr. 12-ci klas aalêêr. O uşaklar aalarsa, onnarın burada hepsicii bitmedi. Var nesä, ani koruyacek onnarı ileri dooru. Da bu tragediya, bu titsi günnär dönmesin. Bu videolar, angıları var yazılı sizdä, sizin arhivinizdä, büünkü günnär bulunêrlar. Söleseniz, sade Kongaz küüyün mü insannarından siz yazdınız, onnarın aazlarından ya da başka da, söleyecez, Gagauziyanın yaşamak erlerindän? Bän gezdim herbir gagauz küüyünü, herbir gagauz küüyünü. Diil sade burada, Ukraynada da. Bendä herbir gagauz küüyündän var annatmalar. Herbir gagauz küüyündän. Angısından isteersiniz. Onun için yok nicä, bän neçin deerim te onnara, ani baarêrlar, ani bän yalan yazarmışım, aaçlık olmadı, aaçlık oldu, hem dä büük bir ciddi iş oldu. İnsan Tomayda yazêrım. Deerim te, bän, deerim, buraya geldim, sizä bir türkü yazayım, deer. Oolum, deer, bän türkü çalamêêrım, deer. Deerim, ozaman bana aaçlıı annat. Deer, naşey annadayım? Bän, deer, uşaktım. Te buradan bakardım, kış derindi, deer, bakardım pençeredän aşarı sokaa da, deer, öküzlär koşmuşlar, kızak öküzlärlän. Da yüklü ölülär, deer, bizim sokaktan taşıyêrlar. Bu kadar. Bu bän çirkin, hiçbiri, nelär annattı, onnarı yok nicä, ciddi söleyim, çıkarmaa üzä, ama lääzım çıkarmaa. Çok-Meydanda yazdım bir insanı. O annadêr bana, rahmetli, topracıı ilin olsun, o annadêr, kız deer, mama, bunnarı annatma. E, deer, ne annatmayım, bu oldu. Söleer tek-tek komşusu naşey yapmış, diyeri naşey yapmış. Nicä insan imişlär, nicä Beşalmada, Tomayda fırına uşaklarını atmışlar. Bunnar hepsi oldu, bunnarı lääzım bilmää. Diil lääzım bundan korkmaa. Bunnarı bilärseydik, gençlär dä bilärsä, bunnar tekrarlanmayacek, enidän olmayacek. A, bilmäz, unuttuk, a, benimnän bişey olmayacek. Olacek. Ölä diil. Todur, siz genä etiştirdiniz yazmaa, zerä çoyu büünkü günnär yok işte bu insannar, ama arhiv kaldı. Halizdän dooru söleersiniz, çünkü bu bizim istoriyamız. Biz bunnardan, nicä sölemää, geçtik. Geçti bizim ana-bobalar, geçti bizim dädularımız. Ama istoriyasız o diil halk. Biz herbirimiz lääzım bunu bilelim. İslää mı olmuş, prost mu olmuş, biz lääzım bunu bilelim dä savaşalım yapmaa ölä ki başka olmasın bu. Elbetki, ilk Allahtan bu çekiler. Dooru, ama siz annayın bir iş, bizim uşaklara vererlär yabancıların istoriyasını. Yabancıların istoriyasını, o olmuşmuş, deerlär, bilmäm ne, bilmäm neändä düüşmüşlär, 100 yıl cenk etmiş, bana ne? Bana ne o, açan benim halkımın oolları bilmeer ne oldu 50 yıl geeri, 60 yıl geeri, 70 yıl geeri. Gider mezarlaa, Kongazda deyecez, o hendek neredä binnän, binnän, binnän. Benim saydııma görä, Kongazda 2000-dän zeedä insan gömüldü. Geçer o hendään üstündän, bilmeer uşak. Bilmeer. Bir dä koyulêr anmak taşları, ama kaç küüdä koydular? Hepsindä koyulmêêr. Bizdä başka koyulêr, başka işlär, başka idollar, başka inançlar. Benim var bir peetim, neredä bän yazdıydım, ani geldi yabancı halklardan yabancı inançlar, ayılar, aslannar. Ama canavarımızı unuttuk. Annêêrsınız mı? Te bu, biz lääzım bilelim kendi istoriyamızı hem dooru. Siz isteersiniz, 70 yıl. Bän şindi baktım, te çıktı kiyatlar istoriya için. 30 yıl geeri olan işleri yalan yazêrlar. Avtonomiyanın kurulması için yalan yazêrlar. Kim yazêr? Te kiyatların avtorları. Bizdä burada. Burada, Gagauziyada. Bän, geçennerdä elimä geçti video, kongrestä 11 noyabrdä 88-di mi, o videoyu koymuşlar, kimseydi, nicä syezd geçti. Annêêrsınız mı? Orada başka iş. Kiyatta başka iş. O zaman halk yaptı. Kiyatta iki kişi yapmış. Nicä yaptı iki kişi? Yapmadı iki kişi. Onnar bizim içimizä sokuldu. Bu istoriyayı unuduyor. Onun için te onu da unutmaa savaşêr insan. Bän sizä söleyecäm, açan Avdarma küüyündä «Can acısı» yarışması da diil, nasıl o yaptılar da topladılar 46 annatmak. Studentlär, üürencilär gezdilär dä onu bittiynän insannar topladılar Avdarmaya, te o däduçku, babuçku, ani o zaman geçirmişlär. 80-90 yaşında sopalarlan da birisi dedi: bütün yaşamamda sustum. Bütün yaşamamda sustum, korktum annatmaa. Da şindi açan annattım, sansın içim boşaldı. Ama ne annattı? Aaçlıı annatmış. Açan geler uşak ona yazmaa aaçlıı evinä. Bän bilmeerim, Avdarmalı mı o insan, bilmeerim, nereli o insan. 80-90 yaşında. Diil, bän nedän meraklandım? Çünkü demiş, ani bän bu kadar bütün yaşamam sustum, şindi isteerim annatmaa. Bän kendim dä meraklandım, isteerim üürenmää, ne annattı o. Aaçlıı annattı. Aaçlıı. Annêêrım, ani doorudan, ama ne o kadar var da pek söleyecez. Herbirinin içindä bizim halkta brakmadılar lafetmää, annatmaa. O susmuş, o insan da açan diil geldi, bu uşak da annattı. Sora diil bän oturttum diil benim unukalarımı hepsini açan çekettim annatmaa. Hepsindä şırıl-şırıl. Diil, neçin annatmadınız tailleri? Sırası yoktu. Annêêrsınız, lääzım annatmaa. Siz bilersiniz, Todor, bän getirdim aklıma, Allah rahmet eylesin, benim anam da geçindi. Ama annattı ölä bir iş, ani aaçlık vakıdında kaybedilmişti bir kızçaaz. Da çok vakıt onu bulmamışlar. Ama o kızçaazın küçük parmaanın tırnaa boyalıymış. Da bir nedän sora geçmiş parça zaman da kimsey satın almış kotleti, dokturnacı, o etsin demiş, var demiş. Siz kendiniz annattınız, ani yardılar insannar, yardılar biri-birlerinä, kim o, işittim, ani uşak da annamêêr, darda inmişlär kendi uşasını da. Çirkin işlär, çirkin, kötü. Mamu annadı, Malda rahmetli annadı. Bakı da o kışın çok, panayırda çok paça başlamışlar satmaa. Paça. Da Bakı deer, deer, yolladılar beni paça almaa. Açan, deer, getirdim paçayı, orada adam taşı olmamış, yanêr paça içindä. Vardı hertürlü işlär. Bana bir insan annattı. Sölämeyecäm neredä. Uşakmış da girer komşusuna, neredä satar, sucuk yaparmışlar. Da o açan girer maazaya, maazada insannar ayaktan asılı, kesilir. Tragediya büük. Ama hiçbiri istämeer bilmää. Açan çıktı kiyat «Голод в Молдове 46-47 год», ölä bir kalın kiyat. Orada bu dokumentlär hepsi var. Ha, bir açan sän okuyêrsın kiyadı, te filan küüdä, bir dä açan sana canlı annadêr insan da söleer adını, söleer, bän bilärdim, söleer. Onun için bunları bilmää. Titsi, zor, aar, ama lääzım bilmää, güneş olêr, yaamur olêr. Olêr islää hava, olêr çılgın hava. Gürleer, burada da ölä. Yaşamak olêr islää, ama te o çılgın vakıdı diil lääzım. Diil lääzım. Hem bän pek sevinerim, ani o zaman açan 15-inci yılda ilkin verdilär te bu Halk Topluşuna da, Halk Topluşunda te o deputatlar, ani baarardılar, en çok gezärdilär, baarardılar: "Bän gagauzum, bän gagauzum!" Açan da karşı kaldırdılar elini. Da lääzım oldu ta bu mart, baba mart ayındaydı, halizdän unutmazdım. Da lääzım oldu ta. Ha, o günü dä kabletmedilär da koydular День физкультурника, ne taş koydular. Ha, bunu koymadılar. Da açan yarım yıl geçti da genä bir kişi taa verdi sesini, 15, 36-dan. Te bu te gösterer hepsini, kim kuvettä, kim ne yapêr hem ne yapêr kuvet. Şindi 19-unda bakacez, ne olacek. Zerä geçän yıllarda Gagauziya başkankası hiçbir kerä bir laf sölämedi aaçlık için. Bän sizä studiyada söledim bunu, herkez. Bakalım, enisi ne yapacek. Mariya Maruneviç adına Bilim-aaraştırmak merkezi her yıl aaçlıktan ölmüş insannarın anma gününä karşı tombarlak masaları geçirer. Bölä temaya görä, nicä aaçlık gagauz halkın ömüründä 20-ci asirin istoriyasının kötü olayları. Sizin bu iş için en büük yaratmanız Rekviem poemanız. Söläsiniz, nedän duudu bu poema hem dä angı yılda çekettiniz onu yazmaa? Rekviem, bu, sän bilersin, te bän nicä yazêrım. Bir annatma benim içimdä toplanêr, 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 toplanêr da bir gündä oturêrım da yazêrım. Ne kadar sa, bir afta, iki. Rekviemi bän düşünmärdim yazmaa. Hiç aklıma gelmärdi. Bän gelärdim Kişinövdan liţeya. Orada lääzımdı gagauz üüredicilerinnän buluşmak olsun. Da bendä duudu bir sıra, yanılmaasın, bizi duvara koydular, bizi kurşuna dizdilär, bölä bir şey. Kongaz küüyündä vardı bir harmut, Tenci Avdarma küüyündä vardı, 240 yıllık mı, ne kadar, benim mamu deer, biz dä gezärdik orada, açan birinin ürää acıyardı, oradan ilaç gibi alardık harmut. İnsannar, no, o zaman öläymiş. Da bana üüredici dedi: "Todu, gel da te o aacı yapalım, lääzım kurtarmaa, lääzım naşey yapmaa." Da bän ha büün gelecäm, ha yarın gelecäm. Da o günü, açan bän geldim Kongaza bu toplantıya, bän uuradım oraya. O ilerisi günü o harmudu kesmişlär. Yarmışlar tölä odunnar. Da harmudun erinä bir tepä odun. Ondan sora geldim te bu toplantıya, da lääzımdı gideyim Tarutina. Bir gagauz insanı, ani deportaţiyaya gitmiş, götürmüşlär, sora da olmuş, dönmüş geeri da olmuş, medalleri dä, ordenleri dä vardı insanın. Ukraynadan. Ukraynadan, gagauzka. Da bän çıktım insanın önünä, sţena, dedim: "Bän kalamayacam. Hoş geldiniz. Ama bölä, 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 te bän geldim bu evdän, kırmışlar odunları, yarmışlar, kalmamış. Şindi bän gideyim Tarutina, zerä o insan da ne kadar yaşayacek belli diil. Gideyim dä yazayım oradan da. Etiştireyim. Miron Şali, neydi onun, te abi, tutmêêrım aklımda. Da biz gittik Tarutina. Da bän orada yazdım. Nelär annattı o insan, sizin aklınız almaz. Nelär. O kadar içim doldu, ani açan etiştim o gün evä, kapandım kabinetä. Da Rekviemi sıra-sıra duudu. 10 gün içindä bän onu yazdım. Ama bölä şırıl-şırıl. Bütün duygular lääzım da aksın oraya. O bölä oldu Rekviem. Pek kısmetliyim, tutmêêrım aklımda, angı yılda biz barabar sizinnän bir dinnenmä günündä te burda bu studiyada yazdık, bütün ne Rekviem bizdä Gagauziyanın arhivindä var. Da sanêrım, ani bizim siiredicilerin olacek kolaylıkları büün siiretsinnär da seslesinnär. Pek gözäl olacek, elbetän bunu yaparsanız. İsteerim gagauzlara sölemää, naşey o Rekviem, bilsinnär. Rekviem bir kabaatsız ölenin ardına yazılan yaratma. Benim kabaatsız öldürülän gagauz halkıma adanan bir yaratma. Aaçlık o çirkin, aklın almaz bir iş. Bu aaçlık zamanını duşmanına da baaşlamayacan. Çünkü o hem çirkin ne var, hem dä ne var nasıl olsun insannan, hem dä halklan. Bizim en büük borcumuz brakmamaa deyni başka olsun bölä büük kahır halkımızda. Unutmayalım, zerä unuduluruz. Todur, çok saa olun, ani buldunuz vakıt. Geldiniz büün. Annattınız bu çirkin, kötü zaman için, bu bela için, angısını geçirmişlär bizim halkın yaşayannarı 1946-cı, 47-ci yıllarda, kabaatsız insannar. Çünkü anam da annattıydı, ani bir aftanın içindä aaçlık vakıtında üç kişiyi gömdülär. Saygılı siiredicilär, bizim Gagauziya gün-gündän programamız yaklaştı sonuna. Hem isteerim taa bir getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu akademik Todur Zanet. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.